كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали къарайыкъ. 852-нчи гьадис. Шу гьадисге баянлыкъ эди башында бираз. عن عمران بن الحصين رضي الله عنهما. Экисинден де Аллагь рази болсун. Имран деген асгьаба. Биз бир де бу гьадисни охугъунча гёрдюнг, аздан алдын Абдуллагь бин Умарны гьакъындан, гьадисни гелтирген адамны гьакъындан хабарладыкъ тюгюлмю бираз. Гьали Имран бин Гьусайинни гьакъындан да хабарласакъ, шу да сыйлы асгьаба болгъан. 30 йыл авругъан адам, бир аврув бар, яман аврув бар. Олтурса, ай, ичиндеги затлары чыгъа болгъан авратындан, сакъланып болмай болгъан. Гьатта бир-бирде шолай болса да, сугьбатлардан, затлардан айрыча олтуруп буса да, шолай яман аврув бар буса да, тюбюне бир зат салып буса да, айрылмай болгъан. Яхшы мажлислерден. Шончакъы да малайиклер оьзюгер, малайиклер сёйлей деп аталгъан. Малайиклер салам бере болгъан шу Имран бин Гьусайин. Гьатта Каабада гьажи къыла турагъан заманда да шо ерде де магъа гелип малайиклер салам бере деп айтды Имран бин Гьусайин. Шолай гючлю аврув болгъан, бир адам гелип, асгьабалардан бириси: «Я Имран, бир Аллагьгъа яхшы дуа этсенг, шу аврувунгну тайдырсын», — деп айтып. Айтгъан: «Аллагьу Таала магъа сюйген шу аврувну, Аллагь сюйген затны Аллагь сюйген кюйде къоймакъ артыкъ мен сюеген затдан эсе», — деп, шолай оьзюгер гелген балагьлагъа да бек чыдамлы, гючлю болгъан. Ким болгъан? О кюйде Саад бин Аби Вакъкъас асгьаба дуасына жавап бериле болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан болгъан: «Аллагьым, шу Саадны дуасына жавап бер, Аллагьым, шу Саад атгъан окъ да бек тийсин, тюз тийсин», — деп айтгъан. Атгъан окъу тиймей де къалмай болгъан капирлеге давда, этген дуасы да жавап берилмей къалмай болгъан. Гелип бириси айтгъан: «Я Саад, адамлар сагъа гелип дуа этдирип, оьзлени муратларына ете. Сав бола авруйгъанлар, гьар бир мурадына ете. Сокъур болгъан болгъан бу Саад бин Аби Вакъкъас. Яни, Аллагьгъа бир дуа этсенг, гёзлеринг гёреген болсун деп айтып. Аллагь сайлагъан зат магъа артыкъдыр мен сюеген затдан эсе», — деп, оьзю оьзюгер дуа этмей болгъан. «Аллагь берген затгъа мен рази кюйде турма сюемен», — деп. «Мен тийишли болмагъан буса, гёзлерим гёрмей къалмагъа, гёрмек яхшы болгъан буса, Аллагь магъа ону гёреген кюйде къояр эди», — деп. Энди бу англатмай, себеплени тутма ярамай деген зат. Оланы даражасы, оланы иманы шончакъы да Аллагьдан гелген затгъа разилиги гючлю болгъан деген зат. Асгьабаланы даражасы. Радияллагьу ангьума, булар айта: «Жаа ражулун», бир гиши гелди дей Пайхаммарны янына, мен гёрюп тураман, гьали биз айтдыкъ чы. Саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип, о айтды дей: «Ассаламу алайкум». Пайхаммар, яни бир адам гелип: «Сизге салам болсун», — деди. «Фарадда алайгьи сумма жаласа». Дагъы Пайхаммар огъар къайтарды дей. Сонг олтурду дей. «Факъала набий», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Ашрун», 10 деп айтды дей шу ерде. Бирев де англамай, не зат 10? 10 десять деген зат, десять ёкъ. Дагъы зат сёйлемей къойду. «Сумма жаа ахар», Пайхаммар янында олтуруп тураман дей, Имран айта. Бирдагъы гиши гелди. «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь», — деди. Къошуп айтды рагьматуллагьны. Бу ерде «фарадда алайгьи», Пайхаммар огъар къайтарды, «фажаласа», о да олтурду дей. «Факъала», Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалам: «Ишрун», 20 деп айтды дей. 20 барашкамы, 20 недир, бирев де билмей чи анда. «Сумма жаа ахар», сонг бирдагъы адам гелди. «Факъала: ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Нечик ал эркин, тойдуруп, къаймагъы булан салам берди. «Фарадда алайгьи», Пайхаммар огъар саламны къайтарды, «фажаласа», олтурду. «Факъала», Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «Саласун», 30 деп айтды. Ай, 30, гьар саламына, гьар затына айрыча 10 керен даража, 10 даража, 10 даража, 10 даража болуп, яхшылыкълар артды деген. Шулай салам бермакъда шундан англашылды. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Гирдинг бир адамны уьюне къонакълай. «Ассаламу алайкум» десенг, шу адам, я, чё-то буну бираз настроениясы ёкъмукъай деп ойлашып къоюп бола. Амма гиргенде уьюнге, агьлюнге, яшларынга, къардашларынга: «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь» десенг, «Вагь, байраммы болса, тюгюлмю бугюн», — деп ойлашажакъ. Шончакъы да эркин, биле бу адамны юреги де ачыкъ, шат, арив хабар булан гелген. Шолай байрам йимик Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин къардашланы, къурдашланы бир-бирибизге ёлукъгъан заманда сююнмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.